Kau lamo, Lip, main gitar ini, Lip, belajar ini, Lip? Lumayan, Tak. Lamo jugo. Setahu aku, pada waktu main gitar itu, seingat aku, kan, kau samo aku tu dak ado jauh beda sebenarnyo. Tahun berapo kau? Aku SD, kau jugo SD, cuma kan beda setahun gitu kan. Nah, setahu aku, aku kelas lima, kau kelas enam. Nah, kau ni belajar dengan almarhum. Almarhum Romi. Aku jugo belajar. Nah, tapi tiba-tiba pas lamo dak kejingoan, aku cak kejingoan master main. Ini bukan. Iya, Mas, kalian nih, kalian Tidak, aman belajar nian tu, Tak. Aman kito SD tu cuman megang-megang bae, Tak. Aman belajar nian, aku ni belajarnyo kelas dua SMP. Waktu kelas dua SMP, itu lagi hobi-hobi dulu, belum namonyo band-band tu. Palembang-Palembang ni, tapi namonyo band indie tu belum terdengar. Mungkin aku jugo yo kali yang dak denger yo. Pas kelas tiga, iyolah kenal samo budak. Adolah budak. Mau belajar gitar, itulah belajar, belajar kan. Tiap malam ni belajar. Sehari tu paling idak 6 jam. Sehari 6 jam sampai dari siang ke pagi, eh, dari siang ke malam, malam ke pagi lagi. Nah, itu belajar dewean apo, mak? Belajar dewean. Cuman tetap ado guru, dak pacak lah, aman yang uji wong tu otodidak ni. Aman uji wong belajar gitar otodidak. Katik ceritanyo otodidak. Sebab dio tu perlu ado guru. Belajar gitar dari buku kan sebenarnyo bukan otodidak namonyo. Yo, guru, e. Yang namonyo otodidak tu nemu gitar di jalan. Tak tahu main ni. Nah, itu otodidak namonyo. Nah, kalu misalkan ini, yo, namonyo kan ibaratnyo cak aku kan. Misalkan kau unjuk contoh kan, Lip, mak mano, Lip? Buah melodi kunci A, B, C misalnyo. Kau unjuk tahu kan? Memang tergantung manusianyo jugo, tergantung wongnyo jugo sebenarnyo nangkep apo idaknyo, mak, kan? Iyo, iyo. Yo, sedangkan ibarat tu kan, yo aku belajar, yo, belajar dengan awak jugo kan. Sampai sekarang kalu melodi yang bro itu, dak pacak sebenarnyo. Sampai sekarang, nah, kalu main bass tu masih kan lah karena sudah sikok main. Itu pun yang dasar, maksudnyo. Tidak yang mau-mau nian, asal pacak. Nah, supayo kito tu biso nian itu tu sebenarnyo sehari tu berapo jam main gitar tu sebenarnyo? Aman nak melok ini yo. Bagusnyo tu 6 jam. 6 jam tu sehari? Sehari tu 6 jam. Cuman aman lah terbiasa tadi, 2 jam lah cukup. Awak yo. Misalkan belajar melodi, buahnyo dan kuncinyo jugo belari-belari kemano. Nah, itu condong ke musik mano? Ibarat kato apo, kalu di Indonesia ini misalkan kayak Sheila on 7 atau God Bless, apo di luar negeri misalnyo Guns N' Roses, terus apo namonyo Slipknot. Nah, kau kemano ni? Condongnyo, condongnyo. Lemaknyo mano lah, lemaknyo? Yo, kalu melodi aku angkat tangan. Nah, maksud aku tu biar pemula-pemula atau yang apo namonyo tu pengen belajar gitar tu bagusnyo misalkan belajar gitar tu seharinyo 6 jam, kalu sudah terbiasa 2 jam. Nah, bagusnyo condongnyo belajar ke sini, maksud aku tu. Yo, tergantung aliran itu yang hobi, jangan aman kito hobi dangdut. Tau disuruh denger ke Dewa 19, pening jugo palak. Aman kito hobi kito dangdut, dengerke wong apo. Cari kan, cari dewek kan. Aman cak aku ni condongnyo ke ini. Cak ke Yngwie-Yngwiean itu. Jadi kau dengeri terus. Dengeri terus. Yngwie tu. Jadi dak dengeri yang lain dulu, itu kan? Masih dengeri, aman dangdut. Nah, kalu dangdut dak tahu, aku dak tahu nian. Bukan dak seneng, bukan dak ini, bukan jelek, bukan dak seneng, tapi ini kurang sreg be. Jadi bak kato tu kalu misalkan kito pengen apo namonyo main ciri khas Yngwie, berarti Yngwie terus yo. Ah, iyo. Misalkan kito nak, misalkan ke The Beatles, The Beatles terus kan? Ah, iyo, iyo. Oh, jadi jangan apo namonyo, jangan nak campur aduk yo? Jangan beraduk, bingung kagek kito. Pantesan aku dak masuk-masuk, Lip. Sampai sekarang. Ado wong jugo, Tak. Ado jugo kadang tu. Aku ni abis denger TikTok tadi tu. Dio nyanyi lagu Agnes Monica. Cubo lagu Agnes Monica kan? Lagunyo kemano, dio nyanyi kemano. Nah, yang cak itu tu agak saro dio. Ngajarinyo, sebab dio dak tahu irama kemano. Yang penting ke feeling tadi. Nah, jadi ibarat kato tu, supayo kito pengen, misalkan ke genre Yngwie atau genre The Beatles atau genre Guns N' Roses tu sebenarnyo belajar dasar dulu yo. Iyo, belajar dasar dulu pasti. Nah, kunci-kunci dasar terus lagu tersebut yo dak. Nah itu. Agak saro jugo tapi kalu semua kito katik gitar. Kadang kito dulu tahu ni, Mas, waktu kito belajar gitar, nak minjem wong tadi cemeke, ah. Nah, dio baru minjem sebentar lah diambek lagi. Itu suka dukanyo. Yo memang beda dah istilah kato tu dulu dengan sekarang tu. Bener yang cak ibaratnyo tu apo namonyo tu zaman dulu samo ke zaman sekarang. Karena zaman sekarang ni hampir rato-rato punyo gitar. Dan jugo wong zaman sekarang ni ibaratnyo tu mak mano yo? Idak jugo pelit, Lip. Nah, tapi jugo ado yang cemekean. Contoh misalkan. Dak usah ke gitar misalkan. Itu lagi ngumpul misalnyo. Tu kito ngumpul ni wong tap tap tap. Nah, kalu dulu kan ado jugo yang cemekean. Sampai sekarang pun ado. Dalam arti mak ini. Misalkan aku ni ado rokok. Nah, aku ni ngeluarke sikok ni. Set. Kawan tadi belum ado yang ngerokok kan. Nah, begitu ado kawan tu datang ngajak cekap, "Prrr, kito nak cekap, duit teriaknyo." Nah, itu ado jugo. Nah, yang ado lagi mak ini, Lip. Galak ngisep rokok kawan, rokok dio dak galak diisep. Nah, itu dari zaman aku kecik, kau jugo kecik, sampai sekarang jugo masih ado. Oh, pasti ado itu wong cemeke. Nah, itu. Terkadang mak mano lah menyikapinyo itu, menyikapinyo wong cemekean tu. Kalu menurut kau, Lip? Bingung jugo kan samo wong cemekean ni. Masonyo dio tu cak mano ngomongnyo tu. Tidak biso membaur wong model-model itu tu. Depan kito, kito biaso be dah. Tapi aman di belakang dio lah sudah pergi. Kito ngomongi dio pulo. Cemekean budak ini. Agak beda-beda dikit wong cemekean samo buntu ni. Tapi lemak dengan buntu, Lip. Oh, iyo? Lemak dengan wong buntu, aku jujuran be. Ngapo? Karena kalu wong buntu ini, aku jugo pernah buntu, Lip. Tapi dak buntu selalu. Nah, di saat tidak buntu, kito bales. Contoh misalkan, hari ini aku ngerokok, punyo kau misalkan, yo dak? Nah, posisi aku buntu misalkan. Nah, di saat aku dak buntu, kau walaupun awak ado duit, aku bales lah itu nah. Siapo-siapo yang duluan itu kan? Nah, misalnyo, "Nah, Lip, rokok, Lip." "Oh, aku ado, Tak." "Ado apo aku, Lip?" Samo bae gitu kan. Nah, jadi lemak lah bekawan dengan wong buntu daripada dengan wong cemekean. Iyo. Agak susah, Lip. Lemak lah bekawan samo wong buntu daripada wong cemekean. Wong buntu belum tentu, pas dio buntu tu, pas dio dak buntu belum tentu dio pelit apo cemekean. Nah, Lip, dulu waktu aku kelas limo, kau kelas enem. Pertamo kali ini, pertamo kali. Lagu apo yang kau inget, lagu Indonesia? Band-band Indonesia. Yang pertamo kali. Pertamanyo Dewa 19. Dewa 19 yang mano? Dewa 19 ni. Oh, kalu pertamo nian belajar gitar ni. Nah, pertamo kali nian. Pertamo kali nian belajar gitar ni apo dio lah? Dewa 19 lah kalu dak salah, lagu Elang. Lagu, oh yo. Lagu Elang. Aku itu. Nah, iyo. Kalu aku beda. Kalu aku tu lagu yang deng deng deng. Oh, Betrayer, Betrayer. Nah, cuma dak pacak-pacak sampe sekarang. Cuma bisa ni. Deng deng deng. Sudah tu, selebihnyo dak pacak. Nah, itu pertamo kali. Sampe sekarang kalu nyetel gitar, aku pasti main itu. Itu kalu dengernyo dulu mati dengan masternyo. Padahal ini dah. Nah, padahal aku dak pacak sampe sekarang. Sekarang aku dak biso. Cuma biso deng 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 deng. Betrayer. Itu underground itu lah. Itu belum kenal anak mudo yang model-model itu belum kenal. Zaman bukan, itu kan lagu Indonesia jugo kan? Iyo, Indonesia. Indonesia. Yo lah, apo namonyo tu? Jenis-jenis apo? Cak punk bukan? Ini apo? Dio thrash, thrash metal. Oh, thrash metal, tapi cak punk itu kan? Lain, dak kalu lain. Zaman-zaman itu punk tu ini siapo? Sebelum SID belum ado, belum ado waktu itu. Nah, deng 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 itulah. Band lain itulah. Iyo. Oh iyo, zaman-zaman ini ni, zaman UFO. Nah, UFO. UFO punk-punknyo ni, UFO. Terus lagi yang apo? Apo? Yang cak mano lagu dio tu? Pak polisi, Pak polisi. Ah, polisi. Siapo nyanyi lagu Pak polisi? Ah, lupo nian lah begitu, Lip. Taun berapo pulo itu? Tapi kalu main gitar tu kan, setengah-setengah main itu, dak tau sampe abis. Nah, itu zaman-zaman punk. Itu waktu SMP tu, woi, top nian anu tu. Cuman nak belajar belum biso begitar tadi, denger lagu Dewa 19. Nah, cuman itulah tadi. Itulah guys. Kadang-kadang kito ketemu dengan wong cak cemekean. Kito ni yang lambat nalar. Nah, contoh misalnyo cak Tolip. Aku misalnyo, Lip, kunci lagu ini apo, Lip? Kato dio jugo dak tau. Nah, sekarang posisinyo siapo yang nak main gitar, siapo nak belajar gitar, atau dio siapo nak nguasai gitar, tergantung wongnyo sebenarnyo. Kecerdasan wongnyo itu. Pengen dak kiro-kiro dio biso. Nah, model aku ni dak separoh-separoh, jadi dak jadi. Jadi sebatas biaso bae. Nah, itu. Kalu lagu Indonesia, aku ini Dua Sejoli tu. Sampe sekarang dak pacak jugo. Paling untuk ngibur diri bae. 19 yo? Iyo, Dewa 19, Dua Sejoli. Emang Dewa 19 tu ini nian. Legend lah itu. Legend jugo termasuk. Cuma rainyo dak tuo-tuo, kalu personil Dewa 19 ni. Kito kecik dio besak, sudah kito besak, tetap masih cak itulah. Lagi terima tuo deh. Nah, itu. Boleh Dewa 19. Legend. Nah, dari Yngwie, yang paling kau senengi pas melodi yang mano? Pendek bae lah, dak usah panjang. Yang paling kau senengi? Paling seneng. Aku ado jugo sikok lagu, cuma dak pernah, sampe sekarang dak pacak. Prisoner of Love. Prisoner. Nah, jeng jeng, nah itu seneng musiknyo bae lah. Aku ni seneng musik Yngwie bae, cuma namonyo nyari melodi Yngwie dak tecari tu lah. Aku ni hobi. Cuma lagu dio tu idak pernah bawa, aku ni hobinyo buat lagu dewek. Iyo. Jadi lagu dewek tu melodinyo model-model cak Yngwie, model-model macam itu. Oh, tapi ibarat kato ini, condong, aliran. Condong alirannyo, genrenyo ke situ. Cuman kalu nak nyanyikannyo tu kurang apal, ibarat kato lagunyo tu caro baso barat tadi kan. Tapi lebih ke apo, istilah tu bikin lagu dewek. Nah, lagu yang paling kau senengi sebanyak kau cipta tu lagu apo? Ado lagu yang kalu aku sebutin jugo kau dak tau. Iyo sih, yo. Sebait pun jadi lah, apo duo bait. Tapi yang kau senengi nian di antara lagu yang lain-lain tu. Kalu yang senengi bukan aliran ini malah. Iyo, dak masalah. Pokoknyo sebut misalkan kau bikin lagu tu 201. Nah, sikok ni yang kau senengi, nah, lagu apo? Apo? Lagu Kerokodong, apo lagu Derita Hatimu, apo Kerinduan Sunyi. Pokoknyo yang mano yang kau seneng? Apo lah yang ini? Apo judulnyo? Kuntilanak. Dulu aku buat lagu ini, bahasa Inggris. Cuman berhubung nyanyi bahasa Inggris, kagek wong tetawoan pulo kan, bahasa Inggris, jadi Kuntilanak, bahasa Indonesia kan. Bahasa Indonesia. Itu apo namonyo? Alirannyo ini serem-serem lah. Namonyo cak musik melodi Inggrisnyo ado jugo. Alirannyo klasikal ado, rock jugo ado. Cuman memang kalau bahas musik nih kurang paham aku, Lip. Dalam arti kurang paham tuh kalau misalkan sebatas tentang apa namanya itu luarnya bae mungkin bisa, ibarat kata kan cuman ngomongnya kayak mak. Cuma kalau suruh main melodi, lah angkat tangan tuh, bendera putih main itu. Nah, jadi ya ibaratnya ini loh. Kadang-kadang kita nih kan ketemu kawan tuh cemekean, Lip, mak mano kuncinya tuh. Nggak kasih, nggak kasih tahu. Nah, itu yang saronyo. Nah, sekarang ini posisinyo kito ketemu kawan yang idak cemekean, tapi kito dewek sebenarnyo. Berarti otak kito dewek yang cemekean, dak berpikir samo itu. Nah, terkadang kan kito cemekean tuh istilah kato untuk wong lain. Terkadang kito dak sadar diri kito dewek kayak itu. Nah, cak aku misalnyo cemekean dak galak mikir kayak itu. Kalau aku mikir mungkin ya sebelas dua belas gitu di cara mainnyo kan. Berhubung aku tadi dak galak mikir banyak, ya cak itulah mainnyo. Cuman untuk nakut-nakutin bae itu jadilah main gitar ya dak ya. Iyo. Apalagi deket kau kan. Ah, puji wong tuh. Ai, master. Ah, master tulah kakak ini. Gak tahu ini masih diajari kau jugo. Ini lebih kau ingat gak lebih ibarat satu tuh. Contoh misalkan ye. Pernah dak kau kejadian waktu kau masih umur di bawah 20 tahun? Nah, di saat dulu kan masih kecil gitu tuh kan masih ada lah main-main bola, ibarat kata tuh di lapangan, dulu kan banyak lapangan di lorong gitu tuh kan. Sekarang kan lah sudah ibarat tuh dibangun wong bedeng apa rumah apa komplek kan. Nah, di saat kito nak main bola, dak diajak. Nah, dak diajak tu ngapo ibarat tu? Kalau pas tu dak mungkin dak diajak, apo, bisa ngajak kan? Pasti dak diajak kan kalau pas kan? Nah, posisinyo tu, apo, misalnyo kurang sikok. Nah, ini kategori cemekean apo mak mano? Apo dio tu mak mano dengan kito? Kalau budak kecik amen dak diajak main lori ani biasonyo tidak bekawan, Tak, kiro, Tak. Hah? Lain lagi, bukan cemekean. Biasonyo amen cemekean ni ke barang, ke barang, ke materi biasonyo. Nah. Tapi itu jugo termasuk cemekean jugo sebenarnyo, dak galak ngajak kan? Iyo, dak ngajak kito kan. Iyo. Nah, definisi kau cemekean untuk tahap ke materi tadi apo? Kalau aku kan sudah tadi kan, dak kan punyo rokok. Kito galak ngisep rokok kawan, rokok kito dikantongi. Itu jugo yo kan? Heeh. Materi jugo itu. Heeh. Materi ke barang. Jadi cak lah ngopi, dak galak nawari. Heeh. Ah, itu cemekean jugo masuk. Kalau misalkan ya, dak ya, kau ngopi ya, itu kan, ngopi dewekan. Tapi dak nawari kan, dak ada basa-basi di rumah. Itu kan adab kan itu sudah. Oh, sampai ini, Lid, masih, Lid. Sekarang kito ke kafe atau kito bedalu, begadang kan. Ado bae mak ini. Misalnya, "Eh, aku nak sano dulu." "Nak ke mano?" "Pokoknyo nak sano dulu." Tibo-tibo makan. Sudah selesai makan, balik lagi. Ado yang model mak itu. Nah, itu cemekean dak itu? Mungkin kan, pertama dia memang katik duit lain. Dia dak katik duit lagi, bawaan lapar tadi. Oh, duit aku ni pas-pasan. Lah, mak, kalau dia dewekan, dia ni ngajak kawan, misalnya kita berempat ni. Nah, kagek aku ni ngajak kau misalnya, aku ni ngajak. Bla, bla. Nah, kagek yang berdua itu nanya, "Oh, Tak, kau nak ke mana?" "Aku nak sana dulu sama Tulin." Padahal itu makan. Nah, maksud aku tu mak ini, itu tu kategori cemekean apo mak mano gitu? Kalau duit dio ado, Tak, termasuk cemekean jugo, Tak. Ngapo dio dak nawari? Paling dak nawari. Nah, maksud aku paling dak tu kan? "Weh, aku nak sana dulu." Iyo, paling dak nawari. "Oh, kami nak makan dulu di sana." Pas lah, kalau soal duit tu dak usah diomong lah, ado lah. Gitu. Iyo. Seharusnyo dio mak itu, seharusnyo kan. Bisa dia dimasuk ke kategori cemekean itu. Kalau dio duitnyo lebih, duitnyo banyak. Tapi selama duitnyo dio ngepas-pasan, ado duit lebih jugo tapi untuk samo, "Oh ya, agek aku ni balik agek dak pacak ngerokok ni." Dak pacak jugo nak dikatoke cemekean. Dio ado perlu, apo dio nak bayar motor, aku cak mano dak tau. Tapi ado dak kisah kau tentang cemekean ni? Yang paling ibarat kato tu gedek di hati kau. Oh, ado. Apo lah? Pernah. Kalau kau dulu, nah, coba kau dulu. Aku tu pernah, dak usah sebut lah. Iyo. Makan itu waktu makan gorengan, gorengan lah. Jadi gorengan tu adolah, dio tu beli lah gorengan tu adolah cak berapo puluh ikok kan. Jadi tinggal limo apo tinggal empat. Kami tu ado beduo tu waktu itu. Jadi gorengan tinggal limo tu dimakanlah oleh kawan aku tu. Jadi tinggal duo gorengan tu. Nah, yang beli tadi tu, yang belike gorengan tadi tu pergi. Lah sudah pergi. Nah, jadi gorengan yang duo ikok tu makan. Jadi habis lah jadi gorengan tu kan. Lah sudah makan, wong yang beli gorengan tadi balik lagi. Balik lagi nanyo, "Oh, gorengan tadi mano?" Wah, habis lah. Dimakan, bukan ditonton bae. Nah, sudah tu dia ngomong mak ini. Ngomong tu samo pintu, bukan samo kami. Heeh. "Tak malu." Nah, cak itu nah. Kito ngomongi siapo lah gitu. Pasti kan ngomongi kami. Iyo. Nah, itulah paling cak mano, dak iso ngelupoke nah memang itu. Ado lah wong itu. Tapi kalau misalnya ibarat kata cemekean, kalau kenal, sebetulnya pelit samo samo cemekean, samo. Masalah. Oh, pelit ni bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Iyo. Nah, kalau aku ado jugo, Lid, yang paling gedek pernah aku alami tu, main. Ini masalah rokok lagi. Dalam arti main, kito begadang, tau dewek kalau begadang tu ibaratnyo tu rokok ni sahabat sejati lah kalau malam kan. Tu rokok kito tu lah habis, yang sebelah kito lah habis, sebelah kito lah habis. Dio nyimpen sikok di kantong, no, paspus, paspus tadi dak nawari. Oh, gedek nian, Lid. Ibarat kito nak beli. Cak dak laku tu duit, tutup kan warung. Pernah jugo cak itu. Nah, itu pernah modelnyo itu. Nah, udah itu pas begawe. Begawe tu mak ini ceritonyo. Dio tu beli rokok, ditaroknyo di tas. Nah, kapan itu, kapan dio habis makan apo, minta rokok kito. Ya dah. Begitu rokok kito habis, dio ngidupin rokok. Kapan kutanyo, "Rokok dari mano?" "Ado, minta dengan si A," misalnya. Kutanyolah si A ni, pengen nguji coba kejujuran itu. Idak ngenjuk rokok. Nah, ku gedek kan di situ, Lip. Aduh. Nah, kita bahas yang cewek tadi apa? Sama bae. Sama bae. Kita bahas ayo lah, mereka anu lah pelit juga. Nah, kalau misal, nah, kalau kito misalkan wong cemekean kito, apo namonyo, kucak itu pernah kejadian. Jadi dio ni posisinyo beli rokok. Kami tau dio tu beli rokok ke warung. Tapi masih minta rokok kito. Nah, pas dio jam makan, kami jugo jam makan, makan kami, masih minta rokok kami pula. Nah, sudah habis makan, tidok kami kan. Tidok istirahat. Rokok dio ni ado di pojok palak dio. Dio kan ado di topi, lepas. Lantak budak ni, Pak, rokok duo ikok tu diembek oleh budak. Pas dio ni nak nyari rokoknyo dak katik lagi. Bejo lagi kami. Pas balik, "Oh, kamu nyuk rokok aku dak?" Lah, kami rokok dewek, ngapo nak nganggu rokok kamu, dia di kami kan. Nah, di situ dia nyuk belajar biar dak cemekean, tapi tetap masih cemekean pula. Memang lah bawaan wong. Nah, itu. Sifat lah dia wong. Definisi cemekean ni misalkan apakah dia tu, apa nama itu, hanya sesaat, terus apakah dia tu cuman ibarat kata itu hanya balas dendam. Cuman kalu kuperhatike budak ni memang cak itu niat. Cemekean ya. Berarti sifat dia kan. Sifat dio ni. Yang namonyo wong dak cemekean ni kan, idak mungkin dio tu balas dendam. Kendak lah wong cemekean samo dio, masih nak baik pulo. Nah, itu kalu wong dak cemekean. Kendak lah wong dak cemekean cak mano? Cak aku, aku dak cemekean kan. Aku lah cemekean samo kau. Cuman kau masih nawari rokok. Nah, berarti kau dak cemekean. Berarti dak pelit nian. Jadi guys, cemekean tu jangan dibiasoke guys. Dak bagus untuk lingkungan atau lagi persahabatan. Karena cemekean ni biso bubarke persahabatan biso. Dan jugo cemekean ini memang sudah dak bagus untuk kehidupan gitu. Coba boleh main apa cak melodi doang, aku ulang tahun. Kakak ini lagi ulang tahun ni. Kakak kau ulang tahun ni, gini kan. Tapi sekarang aku tak bisa main melodi ulang tahun ni. Apa ya? Itulah ya. Tapi jika kalau gitar ini, saya tak dari kunci A. B, C, D, E, F, tak, kunci F. Ah, betul. A, B, C, D, E, A, B, C, D, E, F sampai G kata, G ada H kata. Nah, A, B, C, D, E, F, G. Nah, ke sininya balik lagi A lagi. Iya. Mudah be ini. Sebenarnya ini kalau kita belajar per grip itu. Tahu tu lah siko-siko ni. Ini mano? Semua kita bingung. Ini kunci apa ni? Tunjuk. Pasti bingung kau tak? Iya, mulai depan aku bisa. Nah. Tapi sampai sini kan, sampai sini lah. Coba, coba. Dari depan aku tak tahu dari depannya. Nah. Itu aku tak tahu. Nah, ini mulai. Tak tahu aku. Ini pokoknya aman los ini kunci E. Oh, itu? Los ini samo ini samo. Jadi ini kunci E. Jadi yang mana nak sini tadi? E, F, G, A. Berarti ini kunci A. Itu depan itu? Ini kunci F. F, habis F? F kres dulu. Oh, F kres dulu, baru G. G kres. G, G, G. G. Yo, G. Baru A. Ini? G kres. G kres. A, A kres, B, C. C kres, D. Terus? D kres, E, F. Oh, situ juga, main itu juga. Cak ini juga, ini C. Nah, kalau main melodi misalkan melodi A misalnya. Nah, A, ini A. Buahnya, buahnya, buahnya. A apa dulu? A kres. A kres, kalau A kres sebelahnya. A kres apa dulu? A kres. Kalau minor berarti di C. A minor itu. Itu A minor, ini cak ini minor kali ini. Coba buka kacamata gue. Nah. Cak mana tadi? Yang A minor, buah-buahnya, ini buahnya. A minor, ini A minor. Ini A minor. Cak kunci dia tu loh. Cak dia ini tu kunci lah. A minor. Ini kunci A minor, ini kunci A minor. Ini kunci A minor berarti. Ya. Berarti di sini lah berarti kuncinya, ini kunci A minor. A minor kali, A minor. Termasuk kan ini dak cemekean, guys. Cuma aku pening, guys. Serius, jujur pening. Jadi kunci A minor, minor, minor. Apa? Cak mano kalau kau cemekean, tambah pening aku, guys? Kita nanya, mana kunci A minor? Melodi. Kau cari dewek bae, tak? Cari dari mana gitu kan? Sedangkan di, apa namanya tu, buku atau di Google kan, kita cuma nyingok gambar, tak ada prakteknya. Nah, sedangkan sekarang dipraktekke be jugo masih pening. Jadi ibarat kato tu, kalu memang kito caro bekawan itu, yo, jangan saling, apo istilahnyo tu, cemekean. Nah, walaupun kawan kito cemekean, kito jangan cemekean. Kalaupun kawan kito idak cemekean, kito harus nalar. Kalu dak nalar, ya susah jugo, Lid. Jadi ibarat kato tu, kalu nak posisi main gitar ini, memang persiapan tu akal yang sehat jugo, Lid. Jangan gangguan yang lain, maksud aku tu kan. Misalkan aku pengen pop misalnya. Nah, pop ini apa? Misalnya pop rock, pop ini banyak, Lid. Nah, ada pop rock, pop dut, pop dangdut kan. Ada pop apa lagi? Cuma popcorn be, bukan musik. Tapi bagusnya ni kalau untuk keseharian misalnya, itu bagusnya genre apa yang dimainkan? Kalau untuk keseharian publik lah, ibarat. Oh, bagus. Oh, apa pop ya? Pop, pop biasa apa pop? Pop biasa. Pop bae. Tidak ada pakai rock, tidak. Biasa. Alternatif. Pop bae. Maksudnya Indonesia ni memang cinta pop. Sudah pop. Yang belum pernah denger. Kau nyipta ke lagu tuh yang lagu dangdut. Bukan, lagu pop yang cinta. Oh, banyak lah. Tapi ibarat kata tuh mak mano, eh? Bikin wong denger tuh pecah, teraso kalah dalam bercinta tuh kan. Nah, sepanjang aku denger lagu-lagu kau ni kan, pecahnya dak katik kalah dengan berino masalah lagu tuh. Sama aku juga bikin lagu dak katik kalah dengan berino, nak menang bae kan. Nah, masalah lagu tuh, aku pengen juga bikin lagu tuh kalah dengan perasaan. Nah, ada dak lagu kau tuh yang kalah dengan perasaan? Ada, banyak. Coba dikit be, Medan. Walaupun belum direkod tuh dikit be, Medan. Dikit be, apa sebaik, ya kan. Pelan-pelan jadi lagu. Lagu ini kan termasuk ini, lagu lelah tuh. Kan kalah dengan perasaan itu. Nah, itu kan karena ceweknya tadi tuh. Nah, itu cewek mana tuh inspirasi? Inspirasi dari mana itu? Kalau inspirasi itu pasti dari film gitu, dari kawan. Tapi aku tahu, Lid. Dari mana? Dari Kota Balo ini, asli. Tahu dari yang depan rumah Pak RT. Ada depan rumah Pak RT, tapi sekarang dia udah ada lagi di situ. Depan rumah Pak RT. Pak RT mana? Pak RT 01. 01 mana? RT tempat aku sekarang. Depan rumahnya. Siapa? Dan rumah Mang Ojo. Siapa? Kalau nak disebutin namanya, kayak dia nonton, dak enak pula, Li. Mungkin dari, nah, kemungkinan dari terinspirasi itu. Gimana? Karena, ya, kau kan orang kecil, jadi tahu kan. Kalau Mato Galo bukan. Siapa lagi yang ada di situ? Nah, itu kan. Tahu sekarang wong. Tapi, ya, tapi dia dak tahu lagi mana. Nah, sekarang posisinya derita, eh, apa dia tuh? Lelah. Lelah. Lelah itu dia lupa. Dak ada nyimpen juga tuh lagu-lagu. Ada sih kok lagi lagu kau nih. Ah, lupa aku. Derita hatimu lelah. Coba lagu lelah dari siapa, Lid? Tidak, jangan main cak itu, udah ngerti ya gue. Cak mana? Eh, kunci biasa. Kunci biasa? Iya. Iya. Saat kau datang bersama angan di hatiku. Ora lupa yang lagu ini. Gitarnya kurang lemak ini. Disetel kemana ini? Kalau nak belajar gitar perlu juga gitar yang bagus. Emang ngaruh apa? Wah, ngaruh kan, Kak? Ngaruhnya di mana? Cak ini, sama kita ke setel kunci dasar sini. Ini los. Di sini. Nah, oke ya. Sekarang pertanyaan aku. Misalkan gitar ini gripnya atau untuk ngatur suara nadanya ini sudah pas. Sudah pas nih, nah. Tapi gitar ini tuh tidak menurut standar untuk latihan. Aku yang tidak lemak. Apakah komedinya kekerasan? Bisa jadi. Ada tuh, karena faktor ini juga, ini setelan lah sudah mantep. Iya. Ada be gripnya mengot, aku cak mana. Ya, itu pengaruh juga tuh, pengaruh latihan. Ya lo, pengaruh ya lo. Cak mana kalau yang master-master gitar tuh, gitarnya mak itu latihan. Kalau ada betah juga ya. Betah nih, asli lah betah. Oh, jadi mana galak dulu dia pasti. Jadi itu triknya. Ya, aku kalau tuh belajar gitar tuh tidak mandang apa istilah kata tuh, fisik gitar itu. Berarti ibarat kata pengaruh juga, ada pengaruhnya. Pertama, biar tangan kita tidak sakit. Ah. Kalau pacak, nah, gitar akustik nih, gitar cak ini kan namanya, ini sebenarnya bukan akustik, ini namanya gitar klasik. Yang cak ini nih. Gitar klasik ini harusnya talinya tali nilon, tali klasik. Ini juga ngibetnya bagusnya jangan cak ini, pakai tali nilon kan. Nilon ini yang digibet, nah ini bagusnya. Mancak ini nih, gitar klasik nih harusnya talinya tali klasik, cuman tergantung wong balik-balik kan. Nak sir yang mana, kalau aku nih akustik senangnya pakai tali gitar listrik, Gitar elektrik. Jadi mencetnyo gitu tuh dak perlu sakit. Cuman suaranyo, kalau suara tali gitar listrik ini, suaranyo banyak bedenting-bedenting tuh. Ting, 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 cak besi-besi, besi gitu. Kalau tali akustik, idak, dia banyak. Belum cak ini kan tali akustik ini? Idak katek bedenting-denting. Kiro aku kalau belajar gitar tuh ibarat kato idak katek pengaruhnyo, berarti ado pengaruhnyo. Pengaruhnya ada. Gitar nak bagus juga. Ya kalau dak katek gitar lain dak apa-apa. Tapi lambat. Iya. Nah ini bae. Apa? Ya mencet ini, nah, mencet ini, ini talinya jauh nih dari grip. Lah males pula kita mencetnya lah saro. Jadi amat cepet-cepet main. Wah, baru grip je. Mencet yang mana, mencet yang mana? Tidak. Aman yang di rumah kan lagi main. Nah, itu kau main dari mana itu? Takut-takut dari itu. Ah, main dari mano? Ya, aku tadi nanya dari, Dari mana ya? Eh, sini, apa tadi? Nah, ini. Dari D minor. Iya, bukan D minor, D kres minor. D kres minor. Dis. Dis kres minor. Iya, D kres minor. D kres minor. Tapi kunci cak D minor. Iya, masalahnya sebelahnya. Kalau sebelah sini berarti D minor. Sebelahnya itu lah, cuman. Yang namanya kres itu sebelah. Kalau diturunke, dia namanyo mol. Mol? Maksud? Nah, cak ini, ini D. D minor, ya. D minor. Kalau cak ini berarti D mol. Cuman wong dak make mol. Dia ngomongnya malah C kres. C kres, padahal ini bisa juga disebut D mol. Diturunke, kalau buat bahasa Inggrisnyo C sharp. C sharp, C sharp. Nah, misalkan ya, aku pernah baca tuh, ado D7, ado A7. Nah, posisi A, B, A, B, C, misal A7, B7, C7, D7, E7, F7, G7. Nah, itu posisinya di mana-mana tuh? Sama bae posisinya. Cuman yang berubah nganu cak ini, aman ini C7 ya. Jadi kalau aman cak ini C biasa ya. C mayor. Jadi kalau C7 ininya dimati. Dihilangke cak ini. Nah, kalau kunci yang itu, ini kan kunci ujung itu kan kunci gantung. Nah, ini kunci dasar kan? Nah, itu. Kalau C7 ini kan tinggal tekan. Oh, tinggal. Oh, cecak lagu lama tu, ya. Iya, jadi bunyi model cak ini. Oh. Biasanye kalau C7 ini untuk perpindahan. Namenye ape dia namenye? Bulan yang lupa. Jadi kalau dari C nak ke F, dipake C7 dulu kalau model-model lagu lama. Jadi model cak ini. Oh, itu, oh, itu C7? Iya. Nah, F7? F7, jadi F7. G7? Sebelah juga tinggal. Aman kunci gantungnya. Udah jadi. Ininyo lepas ini sikok. Nah, jadi C, jadi F7. Eh, jadi G7. Ini kunci dasarnya. Ini berarti. Kalau E? E7? Ini tambah sikok. Oh, tambah sikok. Oh, E tujuh. Berarti selamo ini kalau main-main ini G, E7. Terus C, C gitu. Aku main-main bae gitu, dak tahu. Iya. Nah, cak itu nah, kalau main lagu-lagu lamo misalnya kan. C7. Oh, itu C tujuh. Belum lagi kalau terdengar yang baru main ini suaranye. Jarang kalau lihat main lagu-lagu yang kunci model itu. Biasanya kan kunci biaso bae kan. Ini biasa untuk musik-musik hantu. Oh, cak film-film horor lah ya. Nah, ini namanya kunci dim. Oh, dim ya. Dimis. Dimis. Kalau yang sus mau dimainin. Nah, kalau lah sus itu aku pernah juga. Sampai sekarang aku. Model-modelnyo cak model-model cak jazz. Sus, biasa jazz-jazz wong galak make. Tapi bisa kan kau kan main bisa? Bisa lah dikit. Blues kan. Iya, bisa. Nah, cak kau main keroncong itu mana cerita? Eh, bukan keroncong ni. Gambus. Gambus. Kau pernah main gambus? Nah, itu dalam aku main mandolin. Mandolin apa? Mandolin tuh cak gitar itu ya? Cak ukulele. Nah. Cak ukulele, cuman dia gitar Arab. Yang bulat talinya empat. Itu posisi kan basis apa ritme apa? Mandolin. Main mandolin. Mandolin tak pakai basis apa itu? Kate, mandolin tuh ya sama cak gitar kencung. Ukulele. Jadi dia empat kartunya, kartunya empat apa? Iya, delapan. Iya. Hah? Kok delapan? Iya, delapan. Dia empat ikok memang, cuman double-double. Kalau kau pernah nyingok gitar Slash yang tali 12 pernah? Nah, pernah. Nah, itu tuh sebenarnya enam ikok juga. Cuman dia mencet dua. Ya sama bae, dia sekali mencet, mencet dua tali. Jadi suaranya dia model begini jadi. Ah, cerita, dia nyaring. Nyaring dia bunyi cak dua ikok. Nah, cak itu dia bunyi. Keren juga ya. Cuman kalau mandolin ini pakai tak pakai sama bae sebenarnya. Penting tak penting juga mandolin itu. Berapa lama kemarin tuh? Dua tahun. Dua tahun kan? Model model dan model cerita. Dia ada yang model sini. Ada kan yang model ini, dia ada cak ini. Nah, kau main mandolin tuh posisinya mak mana tuh? Cak ini, cak ini. Jadi semua wong main model mak ini? Nah. Model cak ini bae, Man. Oh. Dia sama dengan ketukan gendang, itu gunanya mandolin. Oh. Jadi dia pas suling baru dia model. Ting, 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 ting. Nah, itu mandolin. Sering lah kalau dangdut tuh. Tapi nahan kaki juga, kau kan tak seneng dangdut. Dangdut sambil Oh, lagu-lagu Islam. Nah, yang cak tabuan apa namanya? Tabuan donat tu yang mana itu? Sampai pening aku sekarang. Deng deng deng. Dari G kau main. Iya. Oh, bawah sini. Kita nyari-nyari kemana-mana. Jadi cak ini cuma empat ikok ini. Ya, deng deng deng. Nah, Lip, misalkan ya. Contoh misalkan kau nitip omongan ke aku misalkan. Nah, kagek aku ni ngomong ke wong itu, ku lebihke omongan kau tadi. Nah, itu termasuk cemekean apa dek? Lebih-lebih omongan. Iya. Bukan lain tuh. Bukan. Iya. Jatuhnya itu bohong juga tuh. Seumpama kau nyampeke aku nih, huruf A deh, aku sampeke wong B. Ya, apa tuh A sama B jadinya? Heeh, jadi ngelebih Lebih-lebihke. Tapi bukan cemekean itu. Bukan cemekean. Bukan cemekean itu. Jadi cemekean itu memang ibarat kata tuh, apa istilah, kalau dari segi lingkungan itu memang sudah tidak bagus nian. Dan juga kalau memang kita punya sifat mak itu, yo kalau di mana-mana hidup juga tidak pacak, Lip, gitu, Lip, sebenarnya, Lip. Misalnya aku rumahnya misalnya di sana misalnya, terus aku main tempat kau, kayak aku main tempat sini, kalau aku cemekean, ya lokak aku dimusuhi wong pasti. Oh iya. Nah jadi guys, cemekean itu tidak bagus sebenarnya. Kalaupun kita ada sifat-sifat mak itu yo dihilangke ibaratnya itu kan.